Pi liata, Paletwa liata, AA a pie a panda ta kha, zapi, keimo Mara mo zao, ta thai she hi la, a ra re, a ra re she hi ta ka khei ba ka ta. Sai ka cha, sai ka cha zao kha, vom ho kha ya ta. Cha vom pathli ka mo kha ya ta. Sai ka cha mo li zao nama o, le cha a ri thai li zao, tu pi nama o. Le cha, ane a va li zao kha nama o ram ba ka ta. Please, he AA ta Paletwa liata, Chaopho a patu na va kau kha vori khei va cha ta. Liata, ki zao he mi ni faki. Von hin ta, cha faki, von hin chau te chau te le cha vori va cha he la, a hlu va cha, za chanei ta ama ku na va kha ma, za chanei za he ama ku na va le kha, ka te ma cha ya, za na te ta keimo ching chau le ta ama ku na va kha, Mara ri tam nong po no, ta ding gong to le, ta ti phe, sakha, keimo si si no ta sakha ama le na ko ta fa la pai le va kha, vori yo, a fa ku na le ta e ko vori than ti he la. Paletwa liata AA a pa ha no he ta, AA he ta, Chaopho lu nge naw he, a he patu lai ra, a patu ta. December thla 25 to ka ta patu na sa ka ama pa tho va cha ta, AA he ta Paletwa liata, keimo le Chaopho a au he, a hlupi patu ra ta, a patu na la va cha. Cha cha, December thla 25 to a vo patu ta. Am thei la ni ka vori to ko. A vori chi la cha le hi zo. A vori chi ka ta ha ya vo tli, a vo tli ne zo ka vo pala pa ra cha sa la. 2025 chu le ka ta. Kha AA ta Paletwa he le ta lu nge naw au mai ko he. Patu ru von ta. Rai ka pange sra ta a pa chi ta ba ne. Kha ve ta za Mara hi chian ta. Am pe ta na zo ka lai chi va ta. AA he cha ri a hluhpi ni va ta. A ha rai ka naw zo he. A hlu chi ma ta ro ta Chaopho a pi mo ve chau ne. A patu la ba le he zo ta ka, a vori ta ko na. Cha a vori va chau le ta, a ta nei ta ta December thla. 2025 December thla to, 25 nei to ka ta. Chaopho le la e ta, hi zi hi zi ama phu ta le la e ta, a ta lu nge naw hluhpi patu le ta, ama pa chu ba. Cha ama pa chu ba, keimo ching Chaopho zo he, keimo Mara ri ta ri va ta, keimo Mara mo, i Mara ri khai. Vori khei va cha. Hi le ta Mara mo a cha mai ko. Malaysia, Australia, USA au mai ko, ra he a phe mai ko ta. Nama khi Chaopho le ta bi nama ri ra cha. AA ta Chaopho patu nga la ba ta. Ama u naw. Pha tle lo mo ta naw zo kha. A cha thai khe ta cha. Zo phi ra la zo khau so te ve. Khe Victoria la khau so te ve. Nama bai na ro ta. Ei di ra la zo kha. Nama ra ka ei di ra le zo kha ta ki cha nama cha ta lung cho vi chi te in ta. Sai hel ma mai le zo ta nama cha ta lung cho vi ta hi ki cha zai va ta. A cha thai bi na khe cha. Keimo, CDF ama au na la zo ma na. Keimo la a khau, a khau se la. Keimo nge phe zo cha se. He la a lo chi te la zo cha se. Ka la ko ko au cho se. Lo lo se. Kha ve te cha mon. AA ta cha patu, a cha patu nge the re kha cha va kha ta. Nama ra re che ma re kha ho. Cha va ta he he. Ama thi cha kho von, am pan he cha kho va cha le ta. Le troi ta a se lo ma tha va he ta. Keimo Mara pho. Mara râh le ta AA a au sum va ta, i Mara re a ho ne ta kha, na ba fa khu le ta, vori khai. A fa nei ne le ta, AA ta Paletwa râh le ta, Chaopho lu nge naw a ha hi a vo patu lai nga lam ba va hi ta, hi hi a pa te ta, za cha nei zo kha. MDF naw ta, Chaopho ko lai ba re ta, ama pahmu le ta le se ta Mara ku ko na. Le se ta Mara ku ko. Cha cha vo pala le va na, a vo ka le ri ta ri pala vo ka zo ka na. Ta ta kha, Chaopho MTC MDF naw ta, AA ta Paletwa le ta a patu nga la, am nei la na ri ta ko. AA ta patu nga la ta, Mara râh la he, AA ta MTC MDF naw kha, kha cha cha na mei na ma tua ta ta rai pia ta, cha rai a pi kha, MTC MDF naw khon so naw ta, khi vaw tlau ya ta, a vaw nge la ya ta, sa sa ta am cha patu lai ne ta ka, am nei la a bi ne ka vori ta ko e. A vori chi ba, a vaw tlô ma, vaw tlô li ma, ka ka nam pan ha yo. Cha ba ta cha cho le, a tlô ma tlô li ma ta me ke cha, za cha nei te le ma ta. MTC MDF naw ta, Chaopho patu lai i ta, cha ama patu lai liata, ama pahmuna ta a râh naw za ama hluhpi a awng khona. Kha a ri va tlô ma tlô lei ma, a di ri va a dei ma dei lei ma, kha zapi ta pan hai te ve. Ki online liata bi ri na ta, na mei zapi. Tai khu thli ta na mei i ta, a bi hi tai khu thli ta na ngi thli i ta, cha na ngi thli na va i cha. Ama chau liata hei bi ri ka. Khei hre va na. Cha va cha a dei va a ri va ka ta. Ama zai hre la, ama râh tla na tu cha se. Cha va cha ta a râh rei chi ma hro ma vo Mara mei. Fa te lu ma ta na kha ka cha CDF la kha, na nge khei ke cha rei ka nge, na nge khei li ke cha. Ke mei khi le zo. Ke mei khi le sa e ke, e zu chi sa e ke. Bi ta, e zu chi sa e zo ke. Ko ke. Na mei cha ta la pia kong pi la. Kha ke a ri khei va. A ri khei va, cha le ta vaw pala khei va. Cha tong ta a fa nei ne le ta. Za cha nei, Paletwa ta cha. Za cha nei, fa la pai le ta, ama ku ne le kha ta. SAC he 30 ama thi. Na, 30 thi ta, pe ki. Pha ma hau. Cha le cha sakha zao kha ama le va cha ta, le ne za hluhpi ama le. Ka tlu cha ta ama rai ke naw ta a zu lai si ta, ka a thi naw da hre naw ta a pi lai ta sakhan zao kha ama le va cha. Cha va cha Simala pa kha chho a tai ta ma kha. Cha Simala pa kha chho le cha ta SAC rai ke he sao tho thi i ta, pe ki ma lam hau. Cha cha online le ta ri a phu tha ba am ta va ta, ta ne le ta zapi cha nam thi khai tha ba ki cha, a vo naw cha va ka ta, am dai ti za a lu le va ka ta. Thati a nga ba am ta ne ki na chau cha ta, a vo to thi le zo a hluhpi au. Cha va cha ta ama rai ke naw ta SAC ma ke nga la e ta, chai ke naw ta SAC a du li ta, ra ke pa bun ta, khi khe pa bu lai ta vo an ta, chau fo ama ta au sa ra va rai ke za nge thei sa va, khi chau le ta au la si ama kha ma pan hei le va, patu pa thi na za a to lai va chai ke za ama au ne. Chai ke cha SAC ma ha du ma ta SAC le ta, he ta ta du nga la va he ma au sa ne. Cha va sa ta number 1 le ta ri to ta, SAC ma tai ke cha, ma ra cha, a du ho ve, kha ma ho ve. One, two, three te la. A pa tau ta pa tau chi ta na ma cha ba ya. Cha va sa ta, ama rai ke naw ta he charity to e ta, a ta ne fa la pai le ta, fa la pai va khi le ta, kha sakhan zao kha, ke mei rai ke ta ma le va cha, ama rai ke naw zao kam kha mo zao ama au hre ro, cha cha vo ri nga la va na. Cha va cha ta, a mei la SAC he sao tho thi ta, pe ki ma hau, mi thi za hluhpi ama le, ma ta ama rai ke naw cha ta, khle cha bu he, ama rai ke naw cha ta a pa sai kho ve he, ama ra cha ta pa sai kho ve he. Ve cha mei in da la na. Na mei pa rai ve cho he, a cha mei ve cho he ta. Ki a bi ri fa ke ngi le na ngi thi cha ta, cha a ngi ngi le ngi thi cha. Ke mei an ta ke mei thu za pin pi. Ama rai ke naw zo ko pa cha na hin pi. Thu za me pi ve ra cha chu. A zo te ve, na mei na ma au ma ta, ke mei za au ro ta. Ke mei ma au ma ta, na mei za na ma au ro he. Cha va ta zo te ve, dei phi na ta, te ve, a ri te, a zo te ve te ka ma ri ve ka hluhpi bi phu au. Ke mei thlia thli, ke mei au au ta America te cha ka, a phu che ma ne te cha ka. Cha a phu ne va cha, a phu ne va cha te cha. Kha va le ki te a phu te cha. Kha va le ki na lao naw cha, na lao naw cha kha le ta ne pi pa sai so. Pa cha te. Cha va cha ta, mo la ha ne ki, a hlu ve ta study to an ta, a hlu ve ta study to an ta. A du khi tlo pa ta am pi pa sa li na von ta. Pa chau ta, i ma du khi nam ta, nam pa la na ve kha ta, am to to ka. Study zo to ve an ta. A hlu pi ri yo. Ma ra ra ko le ta, from he ta pa chau fo, pa kha si ma thi su te lo he. Am ri re cha he la. A he. Ko pa ngo chau le ta, ko pa ngo chau le ta a du na to ta pi tu naw a thi kha zi ma thi ta ta cho che ve i he. Thau pa ngo. Pi tu cho fo chau he. Pi tu naw cha khau le ta, khi te la bu a tle a. SAC ta ke na va le ta, pi tu naw ho ti ma chai le ta, e a ro le ta. Thi nu le thau pa ngo ma thi. Si zo na sa ei ne, bi na ei ne ta ta a ro, ko pa ngo chau le he ta, thau khun ta za pa ngo ei a ro. Pa cha te ve. Ei a ro va, thau khun za mo ta cha, thau khun ta za ne. Si zo, bi na ei, sa ei a ro naw he la, ke mei le chô, le tlai chô le ta pa cha tu. Khazia ma ro, khazia chau pho ma thi pi, thao pho ngo lei thi ke mei. Khi te la chô cha am pa cha thu pa hi. Chau pho ru le ta, a thi naw ha la ka ta am pa cha so, ma tai le chô phiam pa ma tu ta kha. A channel le ta, ta ning chô pi khai cho so sa la. Ya, ma a hi la le ta thati a pan hei le va. Nam pan hei khai re, nam pan hei khai chi ro, a pan hei su. Cha va sa ta Mara rei ta, cha va chei vei, cha va chei va cha, za he mi au lai ko vo rei tha, a ta nei, za he ta sakhan ma le na va ko, a rei tha, a ha ma phi khi ta ka cha va vo rei a va na, cha va cha ta nei khan nei, mi thi ma le na ko ko cha vo rei tha, cha ton ta Paletwa le ta, chau fua patu na va ko ka, a ta nei kha, a ta ha hi a vo rei nga la va cha ta, a bi rei na nge thli, a cha na la na vo nge thli chi ke cha kha khu to ka ta, a hei la ka ta, a chan tai na vo nge thli ku mo. YouTube channel le zo ka ta, thei za na vo pi ru mo. YouTube channel hi va ta, YouTube channel hi le hi ta, na vo zu vo tha la, subscribe ko vo tu tha la, ma mei phian ta ma ra cha ta ki cha, YouTube le ta hi ve he, YouTube le ta, ta ka te zo phe ka phe na nge ve he, mo la ha nei ke YouTube le ta vo pala pa lo ana ta, hi zia nge, hi zia bu te, hi re si zo ka pala vo to va cha ta, na mei ne ma chau le ta, zai o a tle pa ta bi ri na ta, zai o a tle ho ta, au hre li ke cha phu vi ta na ta. Ke YouTube le ta i kha subscribe na to i cha ta, a video i kha mi ni fa nei na ma nge thli ka ta, bu na thei za, ki thei za na cha hre. Cha va cha ta, hi le ta, YouTube le ta vo rei va phe ka phe nei ta ne ke, a ma mei phian ta ma ra cha ta na. Hi le ta no an hi, thi bu tu zo cha se, a za ra va naw cha se, chi li ta li. A phu le va cha ke ta, i pe chu va cha ta, zo cha thi i cha ki chi va cha ta. Va ta na vo bu lo mo thong vo. Cha cha ta na na vo bu ta, phe la le ta na ru ne ne yo ta, a YouTube channel hi ta, na va cha bu ne, na cha khu na bu khu thi ne ta zo kha. A cha vo pan hei sa pa ye, cha lo e kha.